Josephaku kuṯa tjuṯa Egyptalakutu anu. Ka Josephalu wangkanyangka aṉangu tjuṯangku mai puḻka mulapa ngulaku uraṟa tjunu waḻi puḻka tjuṯangka panya. Ka kuḻi panya palya tjuṯa minatjara ngaṟala wiyaringu. Ka panya nyara palula maḻangka ailuru puḻkaringu manta Egyptala, manta panya ititja tjuṯangka kuḻu. Ka mai tjukutjuku kutju pakaningi, kaya aṉangu tjuṯa paḻtjatjiratja nyinangi. Palu Josephalu mai tjananya ungangi waḻi puḻka tjuṯanguṟu, panya ngaṉmanytju uraṟa tjunkunytjitja. Kaya paḻtjaringkula pukuḻpa alatjiṯu nyinangi. Ka panya ngura Kainanta ailuru puḻkaṯu ngaṟangi. Ka Josephaku mama Jacobanya munu kuṯa inkaṉi tjuṯa palumpa tjanampa tjitji tjuṯa kuḻu nyara palula nyinangi paḻtjatjiratja. Ka Jacobalu katja tjuṯangka watjaṉu, "Mai puḻka kunyu Egyptala ngaṟanyi. Ankulaya wanyu ngura nyara palula payamilaṟa ngalya-kati nganaṉa ngalkula paḻtjaringkunytjaku." Kaya katja panya tjuṯa anu Egyptalakutu munuya wirkaṟa wati panya mayatja Josephalakutu ankula pupakatingu maiku ngatji. Panya paluṟu ngaṉmanytju tjitjilpi nyinara panya nyanga palunya tjukurmanangi Kainanta panya nyinaralpi. Ka tjananya paluṟu kuṯa tjuṯa ngurkantanu Josephalu. Palu tjanaya watarku pupakatingu tjanala-palku kulintja wiya, panya paluṟu tjanampa maḻanypa. Ka palunya tjananya Josephalu paluṟunku wangkawiyangku mai ungu, kaya mantjiṟa maḻakungku katingu Kainantakutu mamakutu panya munu walytjapitikutu kuḻu. Munuya piṟuku maiku ngula anu kuṯa panya tjuṯa Egyptalakutu munuya wirkaṟa Josephala piṟuku pupakatingu. Ka tjanala paluṟu tjakultjunu, "Ngayuluṉa Josephanya, nyurampa panya maḻanypa." Kaya kuṯa panya tjuṯa kuliṟa nguḻuringu munuya alatji kuliningi, "Kuwarilanya maḻanytju iluntananyi ngapartji, panya nganaṉa iriti palunya ungkuliyaṉu wati panya kakaraṟatja tjuṯa." Palu paluṟu tjanampa mirpaṉarinytja wiyangku tjananya ampuṟa nyunytjuṉu palumpa tjanampa pukuḻarira. Munu paluṟu watjaṉu tjanala, "Ailuru puḻka kuwari piṟuku rawa nguwanpa ngaṟanyi, kuḻi maṉkurpa kutjara. Kaya ankula mantjiṟa ngalya-kati ngayuku mama Egyptalakutu, nyurampa kuri tjitji tjuṯa kuḻu, munu puluka, tjiipi, kuka kutjupa kutjupa uwankara kuḻu ngalya-kati. Kaṉa ngayulu nyuranya kutjupa kutjupa tjuṯa ungkuku nyangangka pukuḻpa nyinanytjaku." Kaya kuṯa tjuṯa pukuḻpa anu maḻaku ngurakutu munuya wirkaṟa mamangka watjaṉu, "Mama, Josephanya panya wanka nyinanyi. Paluṟu mayatja puḻka kuwari nyinanyi Egyptala, munu mayatjangku ngura Egyptanya kanyini." Ka tjiḻpi Jacobalu katja tjuṯangku wangkanyangka kuliṟa mulamularingkunytja wiya, panya paluṟu kuliningi Josephanya ngura iritilpi wiyaringu inuṟangku patjannyangka. Kaya katja tjuṯangku nintinu palula, "Nyangatjanku iyaṉu katjangku nyanga wiṟu tjuṯa nyuntu nyakula mulamularingkula pukuḻarinytjaku." Ka palulanguṟu paluṟu mulamularingu munu puḻkaṟa pukuḻaringu mirara, "Josephanya ngayuku katja mulapa wanka nyinanyi. Wanyuṉatju ankula katjanya nyawa ngayulu ilunytja kuwaripangka wankangkulpi." Munuya paluṟu tjana walytjapiti uwankaralta anu Egyptalakutu. Munu Jacobanya puḻkaṟa pukuḻaringu Josephanya nyakula, ka paluṟu mama nyakula pukuḻaringuṯu. Munu paluṟu tjananya Egyptala wiṟuṟa kanyiningi ngura wiṟu tjananya ungkula, mai puḻka kuḻu ungkula. Kaya ngurakuturingkulalta nyinangi tiṯutjara.